Endu ndahi pesta adat perjabun anak kami. Bas si enda, i bas aku ertenah, kam kerina kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, i bas ertenah kalimbubu kami, kueteh nge melala kal kekurangenku, sebab labo terdahi aku kam sada persada ku rumah-rumah. I bas kekurangenku bas ertenah enda, kalimbubu kami, puang kami, apai pe kam la rendo bas, si japa nari pe kam, melala kal aku mindo maap i bas kekurangenku bas ertenah enda, sebab i bas aku ertenah, melala nge deba kupertenahi kam kalimbubu, melala kam kupertenahi melalui HP. Bage pe kam kerina kade-kade kami si mbelang nterem i japa pe kam ringan. I bas kekurangenku, ola tama-tama sangkut ku ukurndu, ajarindu aku bas melala kekurangenku enda. I bas si enda, kade-kade kami kerina si enggo pulung i, ku Jambur Tanjung Langkat enda, la lit kap kata si deban, kade-kade kami, teman meriah kami, ngataken bujur ngenca aku ngasup. Tambahen si e, bage pe kam man kam kerina, sukut si enggo ngepkep perjabun anak tenda, melala kukataken bujur, melala kukataken bujur, enggo tumpak-tumpakndu perjabun anak tenda, i bas si enda, kam kerina sukut, lako agak erpendobahen, i japa kueteh nge melala denga kekurangenku, ajar-ajarindu aku, segelahna, rengasupna, rebelohna, erlitna ka ukurku i bas pengajarenndu. Tambahen si e, anak beru kami, enggo kam erlatih-latih, erbanca metunggung kerja adat permenndu enda, anak beru kami, melala kukataken bujur, perban enggo kepkepndu alu mehuli enggo metunggung. Lam medu enggo kerja perjabun bere-berendu si erjabu paksa si enda, e maka anak beru kami, terja ngataken bujur ngenca aku ngasup belasken cakap bas jenda nari mejuah-juah kita kerina. Bujur. Salam sejahtera man banta kerina si pulung. Je si hamati kami kam kalimbubu kami si ngalo bere-bere ras temanndu sedalinen si ngalo ras temanndu sedalanen si ngalo ciken, ras temanndu sedalanen. Bage pe terkhusus man bandu kam kalimbubu kami, puangndu puang kami, emkap si ngalo perkempun. Bas wari si enda, i jenda ndai enggo mendar belas ndai permen kami, erkiteken bereken kata pengalo-ngalo, bas wari sendah, emkap ngataken, mindo maap nina, situhuna kami, anak berundu Karo mergana, mbue kal kekurangen-kekurangen kami. E maka na bas si enda mungkin bas pertenahen kami, permen kami, enda labo bas kesalahen permen kami, tapi kami, anak berundu, sukut Karo mergana nge enda si kurang beluh. Jadi erpengarapen kami man bandu kam kalimbubu kami. I bas panggung 12 kari, berendulah kata telah ajar man kami. Bas kekurangen kami enda gelah ku lebena pagi banci denga kami terulin bagenda ban kami. Jenari si ni kelengi kami kam anak beru kami kerina ras temanndu sedalinen kerina. Nderbih nari terus asa si gundari enggo cukup akapndu latih, ngepkep-ngepkep dahin si ibebanken kami man bandu kam anak beru kami. Bas sada enda kami sadar kekurangen-kekurangen si lit ban kami, enda kerina enggo ampungndu. Tah ndunge kami kalimbubundu, Karo mergana, ngeranai ngenca pande tapi erban mehuli, sitik pe langa kami ndai e maka mindo kami man bandu kam anak beru kami. E ajar-ajarindu bubundu, sebab juru kami, jurundu kang kal anak beru kami. Bage pe man senina sembuyak kami, kita sipariban, sipemeren, sipengalon tukur kerina, sukut Karo mergana, batangna Sitepu. I bas kerehenndu nin kami, kataken kami kerina bujur man bandu. Bekas pengepkep-ngepkepndu, maka kita lit merga sama dengan harga. I je bas kepulungen enda me gelarna merga sama dengan harga bas kita kalak Karo. E maka bas sada enda man bandu anak beru kami ras temanndu sedalinen, ola kam mbiar-mbiar ngajari kami kari. Sada enda gia, lenga kari dung acara, dung la dung mungkin ndai jam 12 kita man. E maka harapen kami manlah kita kari kerina maka kam mulih. Seharusna dung acara maka mulih. Sibar bage me kap sibar, suhsuhken kami kata pengalo-ngalo enda ngumputi ranan permen kami. Bujur ras mejuah-juah, bujur.